उमरकोट सोढा घरे कन्या जनमी एक, अजमल घर अवतार सूं तो लिखिया विधाता लेख। दलजी के दो पुत्र भये, कन्या एक सुजाण, चंद्र बदन मृगलोचनी तो रुकमण रे ऐनाण। बोलो अजमल घर अवतार की। अब केवे उमरकोट में एक दलजी नांव सोढो राजपूत था, बिणे घरे एक नेतलदे नांव करके कन्या जनम ले लियो। तो आ जनमती पांगळी। माता-पिता ब्राह्मणां ने जगा-जगा सगाई वास्ते पंडतां ने भेज्या, मगर कठे भी पांगळी री सगाई कुण करे? अंत में माता-पिता दुखी होणने लागा, तो केवे बेटी वे बा मां ने बात पूछ लिया करे। नेतलदे जी अपणी मां ने पूछ्यो, माता, थे इत्ती दुखी क्यों हो? बोले, बेटी, थारे वास्ते। जब केवे, उमरकोट सोढा घरे कन्या जनमी एक, अजमल घर अवतार से लिखिया विधाता लेख। दलजी के दो पुत्र भये, कन्या एक सुजाण, चंद्र बदन मृगलोचनी तो रुकमण रे ऐनाण। जब इणी नेतलदे री माता अपणे पति दलजी ने केवे बिण लड़की री बात, नेतलदे री। प्राणपति अरजी सुणो, कन्या कही सो बात, अजमल घर अवतार से तो ब्याव करो उन साथ। अब राणी बोले, हे पति, पत्नी के पिवजी सुणो, कन्या कही सो बात, अजमल घर अवतार से ब्याव करो उन साथ। बोले, लड़की ने फरमायो है के रुणेचे रे अंदर अजमालजी महाराज है, बांरे कंवर है रामदेवजी, उठे ब्राह्मण ने भेज दो। अब बूढ़ा महाराज ने सोने ऊं नारियल मंढा और भेजे रुणेचे, तो रामदेवजी री माता मैणादे भटियाणी बहुत खुश हुई। बोले, आज म्हारी कित्ती बड़ी किस्मत है जो कि बेटे रे घरे बैठा ब्याव और सगाई आ गया दोनों ही। बोले, पंडितजी महाराज, लड़को बैठो बाहर गढ़ में, देख लो, और मैं सहेलियां ने बुला और गीतड़ला गवा दूं और गुड़ बंटा दूं। महाराज जा परान गढ़ में देखे तो रामदेवजी महाराज रे 60 बरस री उमर धारण करियोड़ी, हाथ एक डाढ़ी लटके। महाराज जान खने बै गया, महाराज देखियो रामदेवजी रे दादोजी है कोई। मैणादे जी वापिस आया, बोले, पंडितजी महाराज, कांई लड़को पसंद नहीं आयो? बोले, अठे लड़को वे तो पसंद करूं, किणे करूं? ऐ तो रामदेवजी रे दादोजी बैठा। जद मैणादे जी कह्यो, ए बेटा, वो दिन याद कर। कौन सो? जके दिन थारे बाप रे औलाद नी ही, तो थारे गांव रा किसान लोग ही बांझियो कहन बतलावता। आज तू शादी वास्ते इनकार करे। जद बाबा रामदेवजी देखियो रे, मां रे कहणे सूं ब्याव तो करणो पड़ी। रामदेवजी ने अपणा बो ही रूप धारण करिया, तो पंडितजी महाराज ने चकरी आयगी, रापू गुद्दियों दो-दो आंगळ की लारे, घी पीन होता जाणे। अब आंटो-टूंटो टीको कर दियो, रवाने होणने लागा। बिण टेम में 1.25 लाख रुपया बधाई रा दे दिया। महाराज देखे के रे बेटी बामणी रोज लड़ती, के रोज जो रोज जावे, लावे कीं नी, आज दुखड़ा दूर होगा। अब महाराज गिया उमरकोट, तो नेतलदे रे साथणियां पूछे, बोले, महाराज, बाई रो बर केड़ो मिलियो? तो महाराज तो जेड़ी बात वे बेड़ी बतावे, बोले, कांई बताऊं, वो तो खास भगवान हो। छोरियों बोली, मैं हमझगी, बाई पांगळा तो बो कोई चौरंगो मिलियो बेटो। जद रामदेवजी रे ब्याव री खुशियां हो रही, घर में माता मैणादे दुखी। दुखी माता को देख के बाबा रामदेवजी कहने लगे, बोले, मां, मैं थारे कहणे सूं ब्याव कराऊं और तू इत्ती दुखी क्यूं है? जद मैणादे जी केवे, अरे लाचा तो आई बेटा सुगना नहीं आई, लाचा तो आई बेटा सुगना नहीं आई, सुगना ने बेगी लावो जी, अजमाल जी रा कमेरा, खम्मा खमावो दनिया रूणे चेरा दन। ताने को धावे आकी मारवाड़, आको गुजरात ओ अजमाल जी रा कमेरा। ए, अब बिण टेम में कह्यो है, लाछा आई बेटा, सुगणा नी आई। बोले, हे बेटा, थारे काके री बेटी बहनां धनसीजी री। अजमालजी महाराज रे तो पहला औलाद ही नी, धनसीजी हा अजमालजी रा भाई, बांरे दो लड़कियां ही लाछा और सुगणा, जिणे अजमालजी महाराज पालन-पोषण और बड़ी करी, जणा रामदेवजी री बहनां बाजे। बोले, लाछा तो आई बेटा, सुगणा नी आई। सुगणा ने 12 बरस होया है शादी करिया ने, अभी तक रुणेचे रा दरखत नी दिखाया। जब तक सुगणा थारे ब्याव में नी आवे, तब तक मने कोई खुशी नी है। रामदेवजी महाराज बोले, मां, मैं जाऊं सुगणा ने लावणे वास्ते। बोले, बेटा, पुंगल रा पड़िहार बहुत खराब है, बै कुछ मुंह सूं गैर लफ्ज बोल दियो, तू लड़ाई करतो देर नी करे। रामदेवजी बोले, मां, बै गैर लफ्ज बोले और मैं सुणतो रहूं? मैं क्यों बाई हूं, म्हारे क्यों हाथ में चूड़ी थोड़ी पहनियोड़ी, आखिर मैं भी छतरी रे घरे जनमियोड़ो हूं। जद रामदेवजी महाराज केवे अपणी माता ने, अरे छतरी रे घर में माता जन्म लियो मैं, छतरी रे घर में माता जन्म लियो, हाथ खड़क उठ जावे जी, अजमाल जी रा कमरा। धूणे तेरा धनिया, थाने तो रामदेव जी महाराज कहने लगे, बोले, ए माँ, छतरी रे घर में माता जन्म लियो मैं, हाथ खड़ग उठ जावे, मैं भी फेर तलवार म्यान बारे करतो देर करूँ नी। बे मूं सूं गैर लफ्ज बोले और मैं हुणतो रहूं, मैं क्यों बाई थोड़ी हूं। बोले, बेटा थूं रहण दे फिर, तो के आपां रे रतने राईके ने भेज दो पुंगलगढ़। तो रामदेव जी महाराज एक सोने ऊं मंडा और पांच पानों रो बीड़ो सभा में घुमाणो चालू करियो। रतनो राईको सांडियां चारतो ए दावणा ले परा खंदे पर न देख्यो भाई रामदेव जी केने हालो, गप्पा मारा, खाई दूध। आयो सभा में, आगे बो बीड़ो घूम रियो। रतनो बोलियो, रे भाई, ओ कैरो है बीड़ो? बोले, है तो सोने रो, खरो है बिलकुल। बोले, थे उठाओ क्यों नी? के थूं ही उठा ले। रतनो देख्यो, अब क्या, होण दो आगे। ओ बीड़ो चलतो चलतो रतने रे आगे आयो न रतनो उठायो बीड़ो। उठा ने बोले, महाराज, ओ केरो बीड़ो है? बोले, बीड़ो तो सोने रो है, पण पुंगलगढ़ जावणो, सुगना ने लावणो। रतनो बोलियो, हे फूटा करम। केवे उठे जावे जकेने तो मार दे, आपां घरे बैठा फांसी गले में केड़ी ली है। रतनो घरे गयो तो राइकाणी देवासी जी महाराज रो मुंडो उतरियोड़ो देख ने कहवणे लागी, बोले, हे प्राणेश्वर, आज आपरी इतनी सूरत दुमनी क्यूं है? बोले, कांई बताऊं, मैं तो पुंगळगढ़ रो बीड़ो उठा लियो। बोले, रो थारे बाप ने, घरे बैठा गळे में फांसी ले ली। जद रामदेव जी महाराज बोले, रे बीड़ो कुण उठायो? के रतनो राईको। बुलाओ रतने ने। अरे रत्ना राई का बीरा बेगो बेगो आजे, रत्ना राई का बीरा बेगो बेगो आई रे। पुंगल सुगना ने लावण जावो जी, अजमाल जीरा कमेरा, खम्मा खम्मा ओ दनिया। बोलो अजमल घर अवतार की। अब केवे रतना राईका बीरा बेगो बेगो आजे, पुंगल सुगना ने लावण जाओ। बेंटे में रतनो बोलियो, हे महाराज, पुंगलगढ़ पड़े अठूं 100 कोस। पहले जमाने में रेलगाड़ी, मोटर, बसां, कारां तो होती नहीं, या तो बळद गाड़ी, या घोड़ा गाड़ी, या ऊंट, तीन ही साधन होता। रामदेव जी महाराज बोले, भाई कोई बढ़िया ऊंट देख ने ले जा। रतनो देख रियो, बेटो बढ़िया ले जावो जणा तो पुगाई देई। कोई म्हारे धर्म बहन हुवे जेड़ी सांड ले जावो जको रुणेचे रे बाहर निकलता ही मर जाई, बाद में दो-तीन दिन बिचे रह जावां और बाद में पिलाणो ऊंच न पाछा जावां, कह दे, वो सांड ही मरगी, मैं कांई करूं। अब रतनो फिरे टोले रे मांय, तो अच्छा-अच्छा ऊंट आपने छोड़ दिया। एक बंबूलती नांव सांड हवा रे झोंके ऊं चले, 5-10 मिनट ऊं खतम होण आळी, बिने मोरी घाल और गढ़ में लायो है। रामदेव जी महाराज देखियो रे भगत रे मन में शंका है। बोले, रतना, ऊंट बड़ो जबरदस्त सजायो भाई। रतनो राईको बोलियो, महाराज रो दिमाग डाउन हुयोड़ो है, लायो तो हांड अने बतावे ऊंट। बोले, थोड़ो इने देखी। रतनो राईको महाराज आमी देखे तो बिन सांड री जगह ऊंट खड़ो। रतनो देख रो, बेटो बंबूलती हांड कठी गी? लायो हांड न ओ ऊंट कठूं आयो? रतने रे दिल में विश्वास आयो कि ओ धणी आपां ने खत्म तो नी होण दे, अब चाहे कुछ भी हुवे तो आपां पुंगलगढ़ जावां। बोलो बाबा रामदेव महाराज की। तो रतनो राईको पुंगलगढ़ बिन बबूलती सांड पर चढ़े है कुंकुम पत्री ले न, तो परभाते ने 100 कोस जावे भाई सांड, रामदेव जी री सता ऊं। ए ओ तालाब पर पहुंचियो है रतनो राईको। ए पणियारियां परदेसी आदमी ने देख और कहवणे लागी। कटे से ओ जीड़ा बीरा आवियो रे परदेसी। आगे कटी ने बीरा जाय। गड़ी रे रुणे देऊआ आवियो ये पणी आर्या बेना ये। आगे पुंगल गड़ी जाय। आए आगे पुंगल गड़ी जाय। पणी आर्या है। अब केवे पणियारियां पूछ्यो, ए ओठीड़ा बीरा, तू कठूं आयो और आगे कठीने जाई? बोले, बेना, बाबा रामदेव जी रो ब्याव है और बाई सुगना ने लेवणे वास्ते आयो। ए पणियारियां केवणे लागो, ओठी बीरा, जिन रस्ते आयो बिनी रस्ते पाछो जातो रे, नहीं तो पुंगल रा पड़ियार थने खतम कर देला। रतनो राईको के, देखो बेना, मैं आ गयो तो एक बार जरूर जा न आऊं, चाहे फांसी भी लग जाओ। रतनो राईको पाछो बिन बंबूरती सांड पर चढ़े तो रामदेव जी री सता एड़ी हुवे। पहले जमाने में ठाकरां रे गढ़ आगूं ऊपर चढ़ियोड़ो नी निकळतो, उघाड़े सिर नी बेतो। और रतनो राईको सांड ने लियो लियो ई गढ़ में चलो गयो, गढ़ रे मांय। और ऊपर बैठो ई पूछे, और कैसा विजय सिंह रो घर कियो है? रामदेव जी रे जीजो जी आ विजय सिंह नाम। ऊपर बैठो पूछे, विजय सिंह देख्यो, बेटो ओ कुण है? बोलियो, आ क्यों थने झोपड़ी लागे? रतनो देख्यो, आ तेज बोलिया जका ही जीजोसा है। नीचो उतर और बा कुंकुम पत्री झिलाई है। तो रामदेव जी रे जीजोसा तो मोहले धर्म भाई वे जेड़ा, थू अंगोठा छाप, कॉलेज रे कदी लारूं को बेयोड़ा नी। होठ हलान कह दियो, मैं पढ़ लियो, मोटा-मोटा हमचार मुंडे हूं हुणा दो। रतनो देख्यो हैंग मांय लिख्योड़ा, पण पावणा गोरम गोरीज है। जद रतनो राईको केवणे लागो के बाबा रामदेव जी रो ब्याव है और बाई सुगणा ने लेवणे आयो, तो कांई केवे? अरे उन रे कामड़िए रो रत्ना नाम मती ले दे, उन रे कामड़िए रो रत्ना नाम मती ले दे। घेरा के दड़ी रे माई जी, अजमाल जीरा कमेरा, कमा कमाओ धनिया। अब केवे, हां उण रे कामड़िये रो रतना नांव मत लेजे। अगर बिने कामड़िये रो नांव लियो तो कैद रे मांय घेर दांला तने। दो-तीन वार केयो तो पेले जमाने में नमक हरामी नी हुता, आजकाल तो 20 साल तक अपने बेटे की तरह खिलाओ, एक दिन कुछ गड़बड़ होगी तो जिण थाली में खावे बिण थाली में थूकण खड़ो हो जावे, क्योंके कलजुग है। जद वो रतनो राईको केवणे लागो, ठाकरां, थे तो मने कैद में बंद करता करता करोला, मैं आपने हमरू प्लेटफार्म साफ कर दूंला। पायो जी, अजमाल जिया कमेरा, खम्मा खम्मा ओ धनिया, रूणे तेरा धनिया, थाने तो धावे आकी मारवाड़ी, आको गुजराती रे अजमाल जिया कमेरा। अब केवे, धीरे-धीरे ठाकरां, थे बेजा क्यूं बोलो? अरे बाबजी रो पार नी पायो। बोले, ठाकर साहब, अबके अगर गड़बड़ कर दी, कामड़ियो कयो, तो मैं आपने कैद में बंद कर दूंला। रामदेव जी रे जीजोसा ने गुस्सो आयो के बिण कामड़िये रो नौकर म्हारे सामने जबान करे। रतने रे न्याती भायों ने हुकम दियो के थारे धरम भाई ने चावल जिमावो। ए पांच-हात भेळा ऊपरां आया, तकड़ा ही जा बैठा। इण रतने ने पकड़ और कुवे रे मांय उलटो लटकाय दियो। सांड ने पायगा में घेर दी। तो सुगणा रे दो नणदां ही, एक तो अच्छी ही और एक म्हारे धरम बेन वेजेड़ी जी। मां, तो मुंडो एड़ो हंक्यो ताल है ज्यूं करियोड़ो, मुकी है ज्यूं। बा अच्छी ही बा जान केवणे लागी, बाई जी, आपरे पीर रो पतो नी, आपरो भाई है या कोई और है, आपने लेवणे वास्ते आयो है और बीने म्हारो भाई कैद में बंद कर दियो। सुगणा देख्यो रे, म्हारो भाई आवतो तो कोई टाइम लागतो थोड़ो बहोत, पण बिचारो भोळियो रतनो, जद आ सुगणा बिलाप करणी चालू हुई। अरे मर जो मैणादे माय सर्प तने खा जो, मर जो मैणादे माय सर्प तने खा जो, पूंगल क्यों परणाई जी, अजमाल जीरा कमेरा, खमा कमाओ धनिया रूणेचे रा धनिया, काने तो धा अब केवे, ए मां, तने भी जे सरप नी खायो जो कि तू मने अठे पूंगलगढ़ परणाई और कोई ठिकाणे नी आ। तो भी बाबा रामदेव जी ने अरदास नी सुणी सुगणा री। फेर आ सुगणा केवणे लागी। अरे बाणिये री जाज बीरा समदरिया मुतारी, बाणिये री जाज बीरा समदरिया मुतारी। सुगना रोवे बेगा आवो जी रे बेगा आवो जी, अजमाल जीरा कमेरा। खम्मा खम्मा ओ धनिया रूणेचे रा धणी, थाने तो धावे आकी मार। आको गुजरात रे अजमाल जीरा कमेरा। बोलो अजमल घर अवतार की। बिण टेम में कै, बाणिये री जाज बीरा तू समदरिया में तारी। ए भाई, बोहिते बाणिये री जाज तू डूबती तिरा दी। दूसरों रे लिए भगवान है, मगर म्हारे लिए कुछ नहीं। जब रामदेव जी महाराज ने रात्रि समय सपनो आयो, तो माता मैणादे ने केवणे लगा रामदेव जी। अरे माता मैणादे मने खोटो सपनो आयो। अरे सुगना ने रोवत देखी जियो, माता मैणादे मने खोटो सपनो आयो। अरे सुगना ने रोवत देखी जियो, खमा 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 रे कमरी अजमान। जोई जोई धावे जा रे बाबो बेली आवे जी, जोई जोई धावे जा रे बाबो बेली आवे रे। बाकी लुगरा मागो जावे जियो। मत मत मारे कंवरी अजय, मारा रूले तेरे राजा ने घणी कमा, अजय माल वीरा कमरा ताने घणी कमा। बोलो अजमल घर अवतार की। रामदेव जी महाराज केयो, ए मां, राते मने इतो खोटो सपनो आयो, सुगणा ने रोवती देखी, म्हारो भगत रतनो राईको कैद में ऊंधो लटक्योड़ो पड़ियो है। मैं पूंगलगढ़ जाऊं। मां केवे, बेटा, तने घी पायोड़ो, जावणो केवूं तो घी पायोड़ो, और नी जावणो केवूं तो थारे ब्याव में थारी बहन सुगणा नी आवे, मैं तो कुछ नी केवूं। तो रामदेव जी महाराज कांई लीले घोड़े माथे सवार होन शंख बजावे। ढीले तो छड़ने बाबो संकड़ो बजायो जी, ढीले तो छड़ने बाबो संकड़ो बजायो जी। अरे बुरे बाबू संगियो, अरे बुरे बाबू संगी आयो जी, अजमाल जीरा कमेरा, खम्मा खम्मा। अब केवे, लीले तो चढ़ने बाबो संखड़ो बजायो, हरबू पाबू संग आयो। बिण टेम में हरबू जी और पाबू जी साथ में आवे, मास्या भाईया। रामदेव जी महाराज तीनूं ई चढ़ परान जावे पूंगळगढ़। तो पूंगळगढ़ रे बारे एक पड़ियारों रे बाग बिल्कुल सूखो, उठे एक फूलां नांव मालण रोज लकड़ी लेवणे वास्ते आवे। तो केवे जठे भगवान जावे उठे कोई बाग सूखा थोड़ा ई रेवे, बाग हरियो हुग्यो। फूलां मालण दूर हूं ई गाळियां देती आवे, ओ किणने काळींदर सरप खायो, म्हारे बाग रो सत्यानाश कर दियो, यानी हूकोड़ो बिने हरियो कर दियो। बिने तो लकड़ी हूं मतलब। रामदेव जी महाराज बोले, मालण मां गाळियां क्यूं देवो? बाग बणायो तो कोई विश्राम वास्ते बणायो, म्हे तो 5 मिनट रुकां बाद में जाता रहां। बोले, एक आधी सेकिंड नी रुकण दूं। बोले, मालण मां कोई बाग रे आपरो नेग वे वो बता दो। मालण बोली, थारो डौळ ई दिखे नेग देवणे रो। रामदेव जी बोले, तो ई बता दो, कांई ठा दे दां तो। बोले, सोने रो टको एक लेऊं। रामदेव जी बोलिया, मालण मां, इता मोटा हुग्या, सोने रो टको तो नी देखियो, मगर म्हे जावां मायरो भरने। जो कानां में टोटियां पहरे नी लुगायां, बे टोटियां है म्हारे कने 1.25 लाख रुपये रा कड़ा कानां रा, बे आपने दे दां। मालण देखियो रे सोने रे टके हूं कांई माथो फोड़ी। टोटियां कई दिन आपां पहरां, बाद में बेटी ने दायजे में दे दां, बाई खुश हुई। थोड़ी देर हूं मालण मां सकरिया डोरा बढ़ना चालू करिया। देखे भाई ज्यादा वजन हुए तो कांई ठा कानड़ा नी टूट जावे। थोड़ी देर हूं होठां माथे जीभ फेरता आया, लो जणा हमें पहरा दो टोटियां। हरबू जी बोले, भाई बढ़िया पहरा जो कई दिन याद राखे मालण मां। तो कांई रामदेव जी महाराज पहरा। अरे कमर कटारो बाबो रामदेव जी काडियो, कमर कटारो बाबो रामदेव जी काडियो, मालन किरा कान दोनों काटिया जी, अजमाल जीरा कंवरा, कमा कमाओ दनिया रूने, काने तो धावे आकी मारवा। अब केवे, कमर कटारो बाबो रामदेव जी काढ़ियो, मालण केरा कान दोनूं काटिया। रामदेव जी महाराज मनसा रूपी कटारो उल्टो फेरियो, मालण मां रो धोबो भरा दियो लो ए टोटियां, कानां रा दोनूं प्लेटफार्म साफ कर दियो। माथो कर दियो मुकी है जो ऊंट रो गोडो केड़ो हुए बिण दांई, तूंबी रो पींदाळ दांई। मालण मां बोली, रे हरामजादा, थारो सत्यानाश हुए, थारो म्हारा कानड़ा काटिया, मगर थारो शीश नी कटाऊं तो म्हारो नाम ई फूलां मालण नी है। म्हारे ठाकर साहब बहुत गुस्सेवान है। रामदेव जी बोले, मालण मां, एक छोटो सो पैगाम म्हारो ई दे देयो थांरे ठाकर साहब ने। मालण ने रीस आयोड़ी, क्यूं है? कै देयो के रुणेचे रो कामड़ियो आयो है, वो आपने रामा सामा दिया। मालण देखियो रे आपां केवां थांरे साळो जी आया अन म्हारा कानड़ा काट लिया। तो कही भाई मारग बेतां रा हाथ पैर कुण काटे, तू कुछ मुंह सूं गैर लफ्ज बोली वेला, तो आपां हंसता हंसता चालो। मालण मां कानड़ां आडो पूरो दबटो कर लियो ओढ़णी हूं और हंसती हंसती जावे। रामदेव जी रे जीजो जी पूछे विजय सिंह, बोले, मालण मां आज हंसो घणा। मालण केवे, कंवर थांरे साळो जी आया। बोले, रांड रो नाक काट लो। मालण देखियो, वाह भाई वाह, कानड़ा तो बे बाढ़ लिया, अन प्लेटफार्म ओ साफ कर दियो, तो पछे अंग्रेजी फैशन में घूंघटो राखणो पड़ियो तो। जद मालण मां केवणे लागी। अरे मारी नाक काटो काई नाक थारो कटसी, मारी नाक काटो काई नाक थारो कटसी। रुणेचे रो तंवर चढ़ी आयो जी, अजमाल जिया कमरा, खम्मा खम्मा ओ धनिया रुणेचे रा धनिया। थाने तो धावे आको गुजरात हो रे अजमाल जिया कमरा। ए, अब केवे, मालण मां बोली, म्हारी नाक कांई काटो ठाकरां, अब नाक थारो कटसी, नाक तो हमें थारो कटी। क्यूं? के बो रुणेचे रो कामड़ियो केवे जको चढ़ाई करने आयो। के विजय सिंह जी ने 100% रो बुखार चढ़ियो, 100 डिग्री रो। बोले, मालण मां बता तो दो, किताक आदमी आया है? के एक जणो है। तो बोले, आपरे सिपाही घणा ई बैठा है, कोकनी ऑर्डर जो गोळी मारी आवे, रामू हीर का त्यार बैठा। गया बाग में, जान उठे कांई रचना देखे। अरे डाल डाल माई बाजे रे तंदूरा, डाल डाल माई बाजे रे तंदूरा। डाल डाल माई बाजे रे तंदूरा, पत्ते पत्ते में बाणी बोले जी, अजमाल जी रा कमरा, खम्मा खम्मा ओ दनिया रुणेचे रा धनिया, ताने तो धावे आकी मारवाड़ी, आको गुजरात हो रे अजमाल जी रा कमरा। बोलो अजमल घर अवतार की। अब के डाल डाल में बाजे तंदूरा, सिपाही जी जान उठे देखे तो डाले डाले में तंदूरा बाजे, पत्ते पत्ते में बाणी बोले। सिपाही देख्यो रे आ लीला आपां हूं तो काबू में नी आवे, टाबर हूं छेटी क्यूं पड़ो? ए पाछा आयगा बंदूकड़ लेन। विजय सिंह बोलिया, गोली मारिया? के मां क्यों रो तो पापो काट आया दो तीन रो। विजय सिंह केवणे लागा, रे नमक हरामियो, बो तो एक आदमी हो, अगर अठे कोई फौज आ जावे तो के कितोक सामनो करो। रामू जी कहे, सा पेंसिल दो तो ठीक है, नी हो बिगर पेंसिल ही घरे जावणे तैयार बैठा। मौत आगे को मरीजे नी। बिण टेम में के आपणे तोपखाना आळा बैठा, सांवर जी बाने मेलो जको बाग ने न घोड़ा ने दोनों ने ही उड़ाय आवे। अब तोपखाना वाळा उस्ताद जी जा और गढ़ रे माथे तोप लगाई है, बटण दबान बत्ती रो चार्जिंग करियो। बिण टेम में रामदेव जी री कृपा में बो तोप रो मूंडो उल्टो इज घूमियो। ओ बटीड़ लागो उस्ताद जी रे छाती में, फोटू खंचगो ऊपर। चेला चांटी देख्यो रे उस्ताद जी तो बे लटके, आपणा टका ई लो, घरे हालणो चोखो। गढ़ रे मांय आग लागगी। सुगणा देख्यो रे आज धोळे दिन रा दिया जगे दियाळी आळे दिन। आज म्हारो भाई आयो है। जद सुगणा केवणे लागी। अरे आगे आगे जूना मेला, अरे भाणु थारो सूतो। आगे आगे जूना मेला भाणु तारो सूतो जी। अरे जल तोड़ी आगे बुझावो जियो। खमा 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 रे कमर अजमा। तूने तेरा राजा ये लो सामलो जियो। खमा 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 रे कमर अजमा। अजमल घर अवतार की। आ सुगणा बोले, आगे आगे जूना मेलां भाणू थारो सूतो। ए भाई, आगे भाणजो सूतो है। ए रामदेव जी रे बेनोई न सात भाईयां दौड़ परा न बूढ़की कने गया, माँ कने। बोले, माँ, बचावे तो आ वेळा, नी हो कामड़ियो मार देई। बूढ़की बोली, अब म्हारे कने कोई रस्तो नी है बचावणो, पण एक बात है, थारे बडेरों रे हाथ रो भुआरो खोदायोड़ो है। पैला भुआरो कैता, आजकाल पढ़िया लिखिया बहुत है, आ परा न बोले, ये क्या अंडरग्राउंड है क्या? तो बो अंडरग्राउंड। अने सातों ने बाणिया, बिने भुआरे में बाण बेवणे लागा न विजय सिंह बोलियो, माँ, बिने भली आदमण ने समझा दई, नी हो बा इशारो कर देला के हैंग अठे ई जी। किणने? सुगणा ने। तो बूढ़की कहे तो 12 बरसां में ही सुगणा रे महल नी गई, और बिण दिन चार चार पेड़ी साथे चढ़णी चालू हुई। जा परी और सुगणा ने कहवे, सासू जी उठो तारे बहू पगा लागे मारे, कुल री लाज बचावो दियो। खमा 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 रे कांवरी अजमाल रा, गुण चरा राजा ये लो सांभलो दियो। वारी वारी रे रामा पीर ने। अब केवे, सासू जी उठो थारे बहू पगां लागे। आ डोकरी जा परी न बहू बणी है सुगणा री। बोले, आज ऊं थे म्हारा सासू हो और म्हें थारी बहू, म्हारी लाज बचा दे, बेटां ने बचा ले। सुगणा बोली, देखो सासू जी, थे म्हारा सासू हो जका सासू ही रेवो, म्हें आपरी बहू हूं तो बहू ही रेऊं, मगर आपणे मारवाड़ में केया करे, केई दिन सासू रा तो केई दिन बहू रा। बींदणी नवी नवी आवे जणा सासू गाळियां घणी काढे। सासू बूढ़ी हुवे जणा बींदणी पाछो बटले हो, गोडा ई गोडा पैकड़ बोलावे। जब केवे, सुगणा बोली, मैं तो नी बताऊं। अब आ बूढ़की बाने सातों रे ऊपर सिला रख पत्थर री और ऊपर बैठी बीकानेरी खास ऊन चरखो काते। रामदेव जी हड़बू जी आया गढ़ में। आ बूढ़की बोली, आओ म्हारा पीर जी, कठी सूं पधारिया, आगे कठी जाओ? इवें नी पूछो के चाय पाणी पियो। रामदेव जी बोलिया, सगी जी, मिलियो ने बहुत दिन हुगा, कई साल हुगा, आज आप ऊं मिलणे वास्ते आया। बूढ़की बोली, म्हारे तो सातूं बेटा ई नौकरी में है, कोई होमगार्ड में, कोई पुलिस में, कोई रोडां माथे झाड़ू काढे, कोई एम्पलीफायर रो काम करे। बिण टेम में के छुट्टी तो आवेला घरे? के हाँ, म्हारे नेम है एक, 12 बरसों पहला छुट्टी नी आया करे। रामदेव जी बोले, ब्याण जी, इतो मोटो तो म्हारे नेम नी है, मगर एक छोटो सो नेम म्हे भी राखां। बूढ़की बोली, कांई? के या तो म्हे 12 बरसों में कोई रे घरे नी जावां, 12 बरस में पहली दफे घरे जावां, जब तक म्हारो पूरो परिवार कट्ठो नी हुवे, तब तक म्हे वापिस नी आवां। बूढ़की देख्यो रे, 15 मिनट रुकिया तो बेटा बूंबीज न मर जाई, मांय हवा ई को आवे नी, ऊपर पत्थर दियोड़ो। रामदेव जी बोले, ब्याण जी, आप महल में जाता रहो, म्हे मारवाड़ रा बासिया हों, घोड़ा है कने, और ओ पत्थर बढ़िया है। बूढ़की बोली, के म्हारे ओ तो अम्बर चरखो, अठूं आगो इज को करूं नी। रामदेव जी पैर रो अंगूठो लगायो बिने पत्थर रे। ब्याण जी न चरखा न पत्थर एक पासे। चांदणो हुयो के सातों ही बाको फाड़ियो ऊपर। रामदेव जी बोले, बारे पधारो। बोले, बाबू थारी गोरी गायां। बोले, भाई ऐड़ी गाय कांई काम री, आगे सींगाळी, पतो नी चलती चलती किणा आंतरा काढ दे। रामदेव जी बोले, आने सातों रे घोड़े रे पूंछ रे बांध और सारे शहर में घुमाओ, ताकि पब्लिक ने पता लगे के बेगुनाही पराई स्त्री ने दुख देणे वाळा सजा मिले। हड़बू जी कह्यो, भाई, यूं तो आप हिरणाकुस ऊं ज्यादा बणो, अने औरे हवाले छोड़ दो। जब रामदेव जी सुगणा ऊं मिलणे वास्ते जावे तो सुगणा भाई ने देख और कांई बिलाप करे और कांई बात बण जावे।